Sentru Saúde Tilomar rejista kazu violénsia bazeia ba jéneru, ne'ebé kompostu husi violénsia fíziku no violénsia doméstika, hamutuk 12. Parteira Sentru Saúde Komunitária hanesan mós pontu fokál ba violénsia bazeia ba jéneru, Ercia Batista de Jesus ba jornalista sira iha Sentru Saúde Tilomar, Suku Maudemo, Postu Administrativu Tilomar, Munisípiu Covalima. Nia informa, durante hala'o atendimentu kona-ba violénsia bazeia ba jéneru iha Sentru Saúde refere, barak liu mak vítima violénsia doméstika no violénsia fíziku. Ami atende kona-ba kazu VBG, barak liu iha ne'e, ami atende liu kona-ba violénsia doméstika, haree liu ba iha violénsia fíziku. Iha ne'e durante ami halo atendimentu, baibain ne'e ami-nia fatin seidauk inaugura, entaun durante ne'e ami halo atendimentu de'it iha sala emerjénsia. Entaun, ita hatene katak sobrevivente ne'e, sira-nia kazu ne'e segredu, ne'e konfidensiál. Tenke ser halo separasaun ba pasiente ho sobrevivente la hanesan. Entaun durante mai, ami sempre iha ne'e iha 24 oras nia laran. Dala ruma kuandu sobrevivente mai, akompaña kedas ho polísia, VPU, entaun sira mai to'o iha ne'e mak sira foin telefone ami, ami iha ne'e mós halo pikete. Entaun iha ne'e ami-nia fatin disponivel ba 24 oras nia laran. Karik sira mai, ami atende sira. Ami iha Janeiru to'o até agora ne'e totál 12 kazu. Dala ruma iha fulan ida, dala ruma la iha, dala ruma mós iha ida ou rua. Iha Novembru nia laran ne'e ami foin kazu ida, violénsia doméstika ida. Barak liu mai ne'e violénsia fíziku. Ida-ne'e mak barak liu, maioria ami simu ne'e violénsia fíziku. Kuandu ba abuzu seksuál, iha ne'e ami seidauk simu kazu, iha ne'e mungkin seidauk iha de'it, maibé iha ne'e barak liu mak be violénsia fíziku. Tanba ha'u rasik mós tuir ona ba treinamentu ba medikál forensik. Karik iha kazu abuzu seksuál iha, ami mós bele halo ezaminasaun iha ami-nia fatin. No daudaun ne'e, enfermeiru no parteira ne'ebé sei halo atendimentu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru iha Sentru Saúde Komunitária Tilomar, no iha fatin seguru, hamutuk na'in-ualu, kompostu husi feto haat no mane haat. Husi Covalima, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.